జై సేవ, జై గోండ్వాన. నేండు గురు పౌర్ణమి సందర్భంగా మావోరు గోండ్వాన పంచకంఠ ధరిత్రి మాల్కలీర్ బోరైతే మంతెర్ ఊరు సమ్దిర్కునే దహబొటన దండోస ముజర కీసెరే జై సేవ వెహ్చెరే. మావోరు గోండ్వాన గోండి ధర్మ గోండ్వానతోరు మహాన్ గురువు పహాండి కుపార్ లింగో ఓన వెహ్త బదైతే బోధన మంతయో, బతల్ ఇత్తెకే జీవ హింస కీవా, అని మత్తు పానీయాల్కు మరటు ఏత్వా, అని మర్రకును, జంతువుల్కును, జతి జన్వర్తును, మర్రకును మరటు ప్రేమించన, ఆకును పూజ కియన, ఖరాబ్ కీవా ఇంజెరే ఆని వెహ్తోర్. మావ మనసు, బుద్ధి, శరీరం ఇవి గిరే చొకొట్ ఇరన ఇంజెరే మావోరు గోండ్వాన గురువు పహాండి కుపార్ లింగో మాకును వెహ్తోర్. ఇదు వెల్లె డగుర్ సందేశ ఆందు బారిత్తెకే, ఆకడి మహనతలు దీవాడి యవ్నలు నాలుగు మహన మరటు ఆకడి తెండంతట. ఆకడి తెండత పజ మావ పేన్కు బవైతే మంతంగ్ ఏత్మసార్ద పేన్కు, పర్ర, వెట్టె, గుమ్మెల ఇవి సమ్ది మంతంగ్. ఇవికును మరటు నిరంకార్ గురు ఇంజెరే గురున రూప్నే మావ ఆకడితలు దీవాడి యవ్నలు మరటు ఏంద్వాల్, డప్ పాయ్వాల్, తుడుం పాయ్వాల్, ఏంద్వాల్, చచోయ్ ఏంద్వాల్. ఇది మావోరు గోండ్వాన గురువు వెహ్తోర్ ఆందుర్. గురువు ఇత్తెకే ఇన్కే జంతువుల్కు మంతా, జన్వర్కు మంతా, ఇన్కే ఏంద్వడగ గిరే అవతలు టప్పాలు, కోడాల్, ఇవి జన్వర్కు మంతా, మావు, పియా ఇంతేర్ ఇత. ఇవు మావోరు గోండ్వాన గురువు వెహ్తోర్ ఆందుర్, పహాండి కుపార్ లింగో. అవు జన్వర్కు, జతి జన్వర్కును మరటు హింస కీవా. అవ్కును చొకొట్ సూడన, రక్షణ కియన. బారిత్తెకే సగత్కు, ప్రతి సగత్కు ఉంది తల్తే 12 సగ మంతా, 12 సగనలు ప్రతి సగత్కు మాకు ఉంది జన్వర్ సీతోర్, ఉంది పిట్టె పురాడ్ సీతోర్, ఉంది మర్ర సీతోర్. అని ఏరు, ప్రకృతి, ఇన్కే ఏరు, వడి, ఆకాశం, అని తడ్మి, ఇవి గుణాల్కు బవైతే మంతకే ఇవి సీతోర్ మాకు. బోన బోన సగతును ఓన్ సీతోర్. ఇంక ఉంది సగ, నాల్వేన్ సగతును కాసో మంత. కాసో ఇత్తెకే ఉంది జంతువు ఆందు, జన్వర్ ఆందు. అని నాల్వేన్ సగతును మర్రకు మంత. రకరకాల పాడి, సమ్ది పాడిన్కున్ ఉంది ఉంది మర్ర. ప్రతి పాడితును ఇంక మొమ్మడు మంగముర్ ఆందు, మాకు మంగి మర్ర మనంత. టేకముర్ ఇత్తెకే టేక మర్ర. హీను మర్రపల్లిర్ ఇత్తెకే మర్దు మర్ర, హీను రకరకాల్న మర్రకు గిరే బోన పాడితును ఓన్ సీతోర్, అని జంతువుల్కు సీతోర్. అని ఇదు కాసో ఇన్వల్ ఏతగ మనంత. ఏతుర్ మాల్కలీర్ బోరిత్తే నాల్వేర్ సగతుర్. హీను సీవేన్ సగతుర్ పిట్టె ఇత్తెకే వడితుర్ భూపెల్లిర్, వడి పిట్టె గందాల్ ఊర పిట్టె ఆందు, ఊరు వడితులు ఊర్కును, ఉందుంది సీవేన్ సగతగ గిరే రకరకాల పాడి మంత, పాడితును ఉందుంది మర్ర సీతోర్. అహను సార్వేన్ సగతగ డువల్, జన్వర్ ఆందు, జన్వర్తును పూజ కియన, పూజ కియన ఇత్తెకే తడ్మిత అవతార్ ఆందు, తడ్మి ఇత్తెకే ఎద్దిత అవతార్. అహను సార్వేన్ సగతగ గిరే రకరకాల పాడి మంత, ఊర్కున్ గిరే రకరకాల్న జంతువుల్కన పిట్టె పురాడ్త మర్రత ఊర్కున్ గిరే పాడిత పొరొ తెక అవ్కున్ మరట్ రక్షణ కియన, ఖరాబ్ కీవే ఇంజెరే సీతోర్. అహనే ఏడ్వేన్ సగ మంత, ఏడ్వేన్ సగత తరాసన ఊర పూజ కీవల్ ఇత్తే బొమితుర్ మాల్కీర్ ఆంతిర్. బొమితుర్ ఇత్తెకే పంట పండుసన్ లాసి. నేండు పిర్ వాయ సొత్తెకే పంట పండో. వడి సెల్వే సొత్తెకే మాయనలిర్ పిస పరోర్. ఎద్ది సెల్వే సొత్తే గిరే పిస పరోర్. ఇహిను ఉంది మావోరు పహాండి కుపార్ లింగో సిస్టమున్ తయార్ కీతోర్. ఇదు ప్రకృతి ధర్మ ఇన్వలు. బచ్చోర్ గిరే డగుర్ మందనీర్ బతి ఈ సెల్వే సొత్తెకే బోరే పిస పరోర్. ఓరు అమెరికాత ప్రెసిడెంట్ మందవచ్చు, భారతదేశ ప్రధానమంత్రి మందవచ్చు, బోర్గి ముఖ్యమంత్రిగి మందవచ్చు. ఇవు దుస్రో సమాజున్కి ఇతల్ సిస్టమ్ సెల్లే ఊర్గ. ఊర్గ పాడిన్ గాయి, ఊర సమాజ్నగ ఇదు సిస్టమ్ సెల్లే. ప్రకృతి తిన్కే పిర్ బారి వాయంగి ఇత్తెకే మర్రకు కేడ సెల్లే వస్తే పిర్కు వాయంగి ఇంజెరే సైంటిస్ట్ వెహ్చెర్ మంతెర్. మావోరు గోండి ధర్మగురు బస్కై వెహ్తోర్ కి మరటు మర్రకును, జన్వర్కును, అని మావ ఏతున్ రక్షణ కియన, వడితున్ ఖరాబ్ కీవా, ఇత్తెకే ఇన్కే కాలుష్యం వాసెర్ మంత. ఇతల్ రకరకాల్న వెహ్తోర్ ఆల్రెడి. అవు మావ ధర్మ ఆందు. నేండు ఆకడితల్తే దీవాడి యవ్నల్ మరటు ఏంద్వాల్, బారి ఏంద్వాల్ ఇత్తెకే రక్షణ కియన్ లాసి. అని మావ మరటు ఉంది శరీరం, మనస్సు, బుద్ధి, ఇది గిరే మావ వికాసం ఆయన. ఇన్కే మర్ర బహను మరటు ఉర్స్త్ పజ డగుర్ ఆసి పండింగ్ ఆసి బహనైతే అంతయో మావ శరీరం గిరే మానవుల్ గిరే మాయనలిర్ గిరే వికాసం ఆయన. ఊర శరీరం వికాసం ఆయన, మనసు వికాసం ఆయన, బుద్ధి వికాసం ఆయన, సమ్దిర్ తోడ్సొ చొకొట్ మందన. ఇన్వలు మావోరు గోండి ధర్మగురు బోరైతే పహాండి కుపార్ లింగో గోండ్వానతోరు పహిలే గురు ఆంతుర్. ఇదు మాకును వెహ్తాందు యాదితల్ తెన తగిరే అద్ గిరే మంతా. ఇత్తే ఇతల్ మావ సమాజ్నోర్ డగుర్ గురు. తే నేండు ఇదు ఓన మార్గ్నే ఓన సర్దే తాకట్ ఇంజెరే వెహ్చెరే జై సేవ. అని మా గోండ్వాన ప్రజల్కును యేస్ బర్కతు అని సమ్ది సాడ కరివల్ కాండిర్ కని సమ్దిర్కే పంట పండ్వాల్ సమ్దిర్కే చొకొట్ యేస్ బర్కతు వాయన ఇంజెరే వెహ్చెరే జై సేవ వెహ్చెర్ మంతం. జై సేవ, జై గోండ్వాన.